Drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, êlâo kơ jih jang hdră, drei srăng bi êdah, drei srăng hưn klei truh lăn ala hruê anei. Kluôm jih jang lăn ala, Aê Diê hrih drei dôk jưh jai. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Anăn hruê anei, jih jang drei thâo, drei ƀuh klei truh lăn ala anei, leh anăn klei rŭng lăn ala anei, ñu dleh dlan êdimima yơh. Snăn wăt tơdah klei anăn drei găn, drei ăt bi mni kơ Aê Diê mơh. Tơdah drei găn klei knap mñai, klei ư̆ êpa, klei ruă, klei gun kpăk grăp čô drei mdê mdê mdê, ƀiădah drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Anăn drei thâo jih jang drei hdĭp ti rŏng lăn ala anei, ñu găn lu mta, čiăng tơl drei amâo dưi hdĭp ôh. Snăn klei truh lăn ala hruê anei, drei hmư̆ leh klei bi mtuôm čar Mi hŏng Iran. Jing klei bi đàm phán anăn lĕ, jing Mi bi êdah dŭm mta Mi čiăng kơ Iran tŭ ư. Iran čiăng dŭm mta, 10 mta. Snăn yơh jing amâo mâo pô tŭ ư ôh. Kyua snăn drei amâo dưi thâo ôh si ngă knŭk kna lăn ala hruê anei ñu srăng bi mlih. Anăn drei kăp tui ksiêm dlăng dlăng. Brei răng kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă drei êjai, leh drei răng kơ êa mnăm drei. Huĭdah mông anăn arăng amâo lŏ sĭ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, amâodah êa mnăm. Anôk hmei ti ala čar Amêrik anei, êa blei mơh. Anei drei ti ala čar drei pô ăt msĕ mơh hruê anei. Ƀiădah ñu dưi ƀiă, drei dưi mnăm êa hnoh kơ mtô snăn. Ti hmei ti čar Mi anei phung giăm êa dưi. Ti hmei anei kbưi hŏng êa prŏng, amâo mâo êa, amâo dưi nao djăt ôh. Ih mâo êa pui, ih mâo êa săng kơh dưi nao djăt. Snăn yơh klei bi kƀĭn čar Amêrik anei hŏng čar Iran ñu mâo klei amâo tŭ ư ôh. Čar Mi ñu kăm didi kơ dŏ nuclear yơh. Leh anăn lĕ dŭm dŏ điều Mi kăm dŭm mta, 15 mta, dŏ yuôm yuôm hơăi yơh. Mi kăm brei ñu amâo dưi ngă ôh. Ƀiădah diñu amâo tŭ. Ñu lač lĕ, lăn ala hmei pô, quyền hành hmei pô, hmei pô dưi mjing tui si hmei thâo. Ƀiădah sĭt mơh, klei anăn djŏ mơh, sĭt sĭt klei ñu lač. Ƀiădah arăng thâo kơ lăn čar Irak, lač mă đơ kơ phung Muslim. Ñu dê lĕ ñu ngă kơ mnuih mkăn. Ñu mdjiê phung đăo, boh nik phung Israel ñu ăl didi. Ih ƀuh mơh. Jing ñu ƀuh jih jang lăn ala anei brei mă tŭ Muslim. Klei diñu čiăng snăn. Brei tui hluê Muslim. Diñu djă akŏ lăn ala anei. Tơ snăn ti čar Iran lĕ, diñu kiă kriê. Diñu mjing knŭk kna. Ñu dưm tổng thống, ñu dưm anei, dưm dih, dưm mơ̆ng mang đuč. Čiăng kơ hợp lý đuč. Kyua snăn drei ƀuh hruê anei, ti ala čar Iran, amâodah Irak, amâodah lač mă đơ kơ phung Muslim. Diñu hơăi mjing knŭk kna. Diñu hơăi mjing klei dih. Kyua snăn yơh, ñu amâo uêñ kơ ih ôh. Mi kăm amâo dưi chế phao ktuang mnah kbưi. Leh anăn ih dưi chế knŏng mnah ƀă lêñ kuêñ mtô arăng blah ih, ih dưi mgang. Ƀiădah ñu amâo tŭ ôh. Bi knŭk kna arăng lĕ, arăng tư bản lĕ, arăng dưi chế tui si arăng čiăng. Ƀiădah arăng amâo mâo mnah kơ hlei čar pô ôh, mkăn ôh, kơ trường hợp tơdah ih blah arăng, arăng mnah yơh. Mtô snăn. Bi ñu dê lĕ, anei ñu ka mâo. Kyua snăn yơh, gưl khua mrâo anei, Trump anei, ñu ƀuh klei anăn, dơ̆ng mơ̆ng êlâo leh. Dơ̆ng mơ̆ng gưl êdal sa dih leh ñu mkăm. Ƀiădah truh lŏ ruah tal dua jing đảng Dân Chủ ñu ƀơ̆ng. Lŏ brei prăk thêm kơ ñu lĕ. Ƀuh yơh. Diñu mă prăk anăn tăm yơh mkra bom nguyên tử anăn, nuclear anăn. Kyua snăn Mi kăm klei anăn, Mi brei arăng trŭn arăng dlăng jih jang mă mŏk ñu đa djăp mta klei ñu čĕ anăn. Ñu amâo tŭ ư. Bi ñu đuĕ kơ Mi lĕ. Ñu čiăng kơ Mi dŏ ƀu thương dŏ chiến tranh anăn. Mi khŏ hĕ. Mi thua hĕ. Tơdah Mi thua, sĭt mơh. Pơ anei, jih jang lĭng khan anei. Jih leh. Jih jang phung akŏ gĭt gai, nội bộ bruă anei bruă dih. Jih leh. Si arăng tơ dưi ƀu thương kơ ih lĕ. Ƀuh yơh. Kyua snăn hruê anei lĕ Trump, President Trump ñu čiăng kơ dŏ, ñu lač biển, eo biển anăn. Yuăn lač eo biển anăn. Čiăng kơ ñu pŏk. Ƀiădah ñu amâo tŭ ư pŏk. Snăn hruê anei, brei drei kăp dlăng ti anăp. Drei amâo dưi thâo ôh si ngă knŭk kna Mi anei ñu giải quyết kơ vấn đề anăn. Chính quyền Trump anei ñu giải quyết. Sĭt yơh ƀuôn sang ñu ur krao, sĭt yơh đảng Dân Chủ ñu amâo tŭ ư, kyua đảng Dân Chủ lĕ, ƀiă snei ơ yang tê. Ñu tê ñu ủng hộ phung dih. Brei drei mĭn klei anăn, čhĭn dah ủng hộ roh drei lĕ. Arăng sĕ čiăng hriê brei čar ih lĕ, găl mơh hă. Ih ủng hộ diñu hă. Amâo găl ôh. Anăn kâo ƀuh đảng Dân Chủ. Amâo djŏ kâo blame diñu, amâodah blŭ sa kơ diñu. Drei ƀuh amâo găl ôh. Kyua snăn yơh, kơ Trump ngă anei, tơ ñu lač đa amâo plan, mâo mơh đơ ta lĕ amâo klei mĭn, mâo mơh đa lĕ lŭm ta diñu complain. Ƀiădah, brei drei dlăng mrâo tơl truh sa thŭn leh ñu djă bruă tal dua anei. Dŭm kết quả ñu mâo. Ƀuh yơh. Kyua snăn yơh brei drei bi kčĕ dlăng klei blŭ Trump, ƀiădah hŏng klei blŭ phung đảng Dân Chủ dih. Amâo djŏ. Amâo găl. Kyua snăn yơh, bi đảng Dân Chủ lĕ, ñu tê ñu dŏng đảng diñu, ñu blŭ đảng diñu, đài diñu CNN, hlăm anei lĕ lu đài mkăn diñu. Ñu blŭ pham phung đảng Cộng hòa. Kyua anăn drei phung ƀu đŭng asăp. Drei đăm dlăng dua nah anăn ôh. Drei dlăng ti dŏ djŏ anăn. Drei dlăng ti dŏ lợi kơ djuê ana drei pô. Kyua Trump lĕ ñu čiăng kơ djuê ana ñu pô đứng hàng đầu. Jih jang bruă ñu ngă ñu čiăng ba wĭt kơ lăn čar ñu. Djŏ leh. Amâo mâo ôh pô ngă khua, amâodah pô ngă bruă amâo čiăng ôh kơ lăn ala ñu ƀuôn sang ñu mdrŏng. Amâo mâo ôh. Ñu čiăng kơ ƀuôn sang ñu hdĭp. Mâo klei êđăp ênang, mâo klei jăk jĭn, klei anăn phung djă bruă. Drei hlăm sang gŏ msĕ mơh, amâo mâo ôh pô čiăng kơ ƀun. Drei čiăng kơ mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, drei čiăng kơ mâo klei mdrŏng sah ƀu yă. Ƀuh snăn. Kyua snăn yơh, đăm lač ôh, Trump anei ñu srăng lui, diñu srăng mă đảng cộng sản nah Nga, mŭt Nga. Kơ arăng ngoại giao, arăng pui si mnia đương nhiên yơh. Ti čar có lợi ƀiă arăng ngoại giao hŏng anăn. Bi hŏng Trung Quốc, Mi ăt čiăng mơ̆n. Ƀiădah mrô sa Trung Quốc kơ Mi ăl. Ƀuh yơh. Mi thâo Nga ăl kơ Mi. Mi thâo. Amâo djŏ ñu amâo thâo. Arăng ngă bruă kơđi čar arăng làm ngơ, arăng ngă msĕ amâo thâo anăn. Msĕ arăng khăp kơ ih anăn. Msĕ drei ƀuh hruê anei kơ Việt Nam. Khăp ai tăm kơ Việt Nam. Việt Nam čiăng kơ prăk brei prăk, prăk brei. Ƀiădah drei dưi thâo mơ̆ hlăm lam ai tiê ñu ti. Drei amâo dưi thâo. Kyua snăn djuê ana drei hruê anei amâo mâo pô dưi dŏng drei ôh drei. Ƀuh mơ̆. Amâo mâo djuê ana drei Mi dưi dŏng drei. Đỡ đầu brei kơ drei, đru brei lăn čar drei, gang brei ƀuôn sang drei, klei rŭng răng klei truh hă? Amâo mâo. Arăng mă krư̆, Yuăn mă krư̆ tui si Yuăn. Yuăn djiê tui si Yuăn. Knŏng drei kăp hia dôk čŏk. Jing drei hruê anei. Kâo dê lĕ kâo amâo blŭ mtăp mtô. Kâo kăn lŏ blŭ bi mđĭ ai kâo pô lei mơh, gơ̆ dŏ amâo mâo. Drei ka mâo pô đỡ đầu drei ôh. Ƀai jai ƀŭt čar hgŭm. Tơ hlăm nội bộ drei dôk ti ala čar Mi anei, Mi ka đỡ đầu drei mơh. Si ih dê lač, ih ka mâo, ih lač mâo leh leh. Klei drei blŭ anăn, klei drei blŭ luar gơ̆ anăn. Kâo ka ƀuh hlei ih djuê ana drei ôh, Mi đỡ đầu kơ drei, dŏng drei. Ih blŭ hŏng ñu yơh yơh. Ƀuh ih ƀĭng găp yơh, mă kiê mă kngan yơh. Mơak mñai yơh drei. Ƀiădah mâo lŏ mâo hă knŭk kna ñu đỡ đầu kơ drei hă? Amâo mâo. Tơdah drei mâo leh, phung ayŏng adei drei dôk ti Thái Lan anăn, gơ̆ hriê leh ti anei. Dŭm gưl dŭm ênuk ngă anăn, čiăng gơ̆ dưi hriê ti anei. Ƀai jai hruê anei President Trump ñu kđăl refugee. Dŭm ih čiăng blŭ, dŭm ih čiăng nao ur, dŭm ih čiăng nao kƀĭn, arăng amâo pŏk kơ drei ôh. Amâo djŏ si klei bhiăn drei ôh. Kyua anăn yơh, drei blŭ, drei lač mâo leh pô đỡ đầu drei, drei mâo leh pô dơ̆ng chứng nhận kơ drei, pap mñai hŏ. Ka mâo. Ka mâo pô mâo ôh klei anăn. Tơdah drei mâo, mơak dih yơh anăn. Drei ka mâo. Kâo lĕ kâo amâo săng blŭ êlâo, tŏ drei ka mâo. Anăn kdrêč kơ djuê ana drei. Bi kdrêč klei bi blah ngă anei lĕ anăn, knŏng kơ drei mnuih ƀuôn sang anei, drei kăp dlăng yơh. Tơdah dưi arăng, drei ăt msĕ snei mơh. Tơdah dưi Mi, drei ăt snei mơh. Msĕ snăn. Đối với kâo, kâo amâo hơ̆k klei blah ngă. Kâo amâo hơ̆k ôh. Klei blŭ čiăng bi mđĭ hdơ̆ng drei, kâo amâo khăp ôh. Kâo blŭ kpă. Tŏ mâo, drei lač mâo. Tŏ amâo mâo, anăm pia mâo. Klei anăn yơh, djuê ana drei hruê anei kâo ƀuh drei blŭ. Lăn yŭ mâo, lăn ngŏ mâo, blŭ blŭ dêč dêč dar dar. Blŭ ăl kơ năng Mi lĕ đa. Tơdah drei mĭn msĕ snăn, đăm mĭn ôh drei hriê čar Mi. Brei drei mĭn ti čar ñu jăk drei nao kơ tinăn. Ti čar arăng tŭ drông gơ̆ drei, drei nao kơ tinăn, tơdah čar Mi amâo jăk. Kyua drei hmư̆ sa čô khách ñu blŭ. Drei hmư̆ klă. Hmư̆ klă mngač ñu blŭ. Drei jih jang drei ƀuh sa čô khách ñu làm chứng brei. Msĕ si kâo, tơdah kâo ƀuh čar Mi amâo djŏ hŏng ai tiê kâo, kâo amâo čiăng hriê ôh. Jăk kâo chịu djiê hlăm dliê. Kâo mĭn snăn. Ƀiădah kâo ƀuh anăn lĕ ñu dưi ƀiă. Drei dưi hdĭp ƀiă. Drei dưi thâo kpư̆ ƀiă. Kyua anăn ayŏng khua drei čuăn hriê ala čar Mi. Ƀiădah kâo truh leh ala čar Mi. Hruê anei, kâo jing mnuih Mi, jing yap hĕ mă quốc tịch Mi, jing ƀuôn sang Mi. Jing ya bruă Mi ngă, kâo ngă msĕ. Tơdah Mi, knŭk kna Mi lač, ô, Mi mă ih ngă kahan, ih mduôn tŭ mơh, Mi brei ngă mơh, ăt kâo nao mơh. Kâo amâo hngah, kyuadah kâo dôk čar ñu. Kâo jing mnuih ƀuôn sang ñu. Kâo hdĭp mơ̆ng diñu. Diñu rông ba, dlăng ba. Bất cứ ya klei knŭk kna Mi čiăng kâo sẵn sàng, tơdah kâo suaih pral. Kyuadah jih jang djuê ana drei dơ̆ng mơ̆ng ala čar drei pô drei, wăt phung ƀuôn sang Việt Nam, khăp sơăi hriê čar Mi yơh mơh. Čiăng sơăi amâo dưi. Amâo mâo prăk ngă kăk, amâo mâo đủ điều kiện. Čiăng sa ai hriê čar Mi. Ƀiădah truh ti đuôm đa hlăm êlan, đa hlăm klông blŭ kŭt kơ Mi lĕ. Lač Mi snei mâo, lač Mi sdih mâo. Tơdah drei mĭn msĕ snăn, anăm mĭn ôh drei srăng hriê čar Mi. Jăk hĭn drei đuĕ ti dlăng ti anôk čar ñu djŏ hŏng ai drei ih. Ti anôk čar đru ih, ih nao kơ tinăn. Jăk hĭn. Leh ti ala čar Mi anei lu phung arăng čiăng hriê hdĭp ta. Ƀuh mơh. Êjai anôk đảng Dân chủ ñu dôk ngă khua ồ ạt hriê. Hàng tỉ, hàng triệu, hàng tỉ, hàng triệu. Ya phung hriê anăn phung hriê tŭ mơh? Mâo ôh. Phung măk, phung ƀai đa, phung CIA arăng đa, phung bí mật arăng hriê. Kyua snăn yơh arăng ƀuh. Amâo mâo quyền lợi, amâo mâo lợi ôh kơ djuê ana arăng. Arăng ba wĭt phung amâo mâo hră mơar. Klei anăn drei amâo bi kngăr ôh, kyua ih hriê tlĕ. Ih amâo mâo hợp pháp lĕ, luật lệ arăng ôh. Đương nhiên, đối với kâo, kâo amâo kăm klei anăn, drei soh lĕ. Ƀiădah djuê mnuih drei dơ̆ng mơh. Ăt dôk lač drei djŏ mơh. Si thâo djŏ snăn? Ih hriê amâo mâo hră mơar. Arăng ba wĭt ih djŏ yơh. Ƀiădah drei kăn tŭ lĕ. Kyuanăn klei blŭ anak mnuih drei ñu mdê snăk. Snăn hruê anei, aguah anei, drei blŭ kơ vấn đề klei rŭng răng, klei dleh dlan lăn ala anei. Ñu amâo dưi dêč ôh. Hdră Aê Diê mkra leh kơ lăn ala anei. Hdră Aê Diê lač lăn ala anei srăng rai tuč, rai tuč. Klei Aê Diê blŭ kơ ih, kơ kâo, tơdah ih gưt, tơdah ih tui hlue, tơdah ih ngă tui, klei hdĭp ih ñu dôk nanao, nanao hlŏng lar. Klei Aê Diê blŭ, blŭ srăng. Bi lăn čar drei lĕ, tơdah drei thâo ngă hŏ, drei srăng mâo mơh, kăn lĕ lač amâo mâo. Tơ drei lač si ngă srăng ngă lĕ? Drei bi mguôp yơh. Ih ƀiă, kâo ƀiă. Dơ̆ng mơ̆ng klei mĭn ih, ai tiê ih, klei bi mguôp ih, klei sŭt suôr ih, klei đóng góp ih, anăn drei srăng mâo yơh. Drei amâo djŏ kah ana Jrai, Mnông, Kơho, Mnar, Rađê ôh. Brei jih jang djuê ana drei jing sa čô khua. Pô ngă bruă kơ djuê ana drei, pô ba êlan kơ djuê ana drei. Snăn kơh drei srăng dưi. Anăn klei kâo blŭ aguah anei. Dua, hlăm êpul rŭ mdơ̆ng drei, drei đăm bi kah mdua, đăm bi kah mtlâo. Ƀiădah klei trông čhai, ƀiădah klei bi kƀĭn brei mbĭt, mbĭt, mbĭt. Tơdah drei bi kah mdua, êpul mdua hội đồng brei ih giải thích brei đàng hoàng. Êpul ti gŭ, pô anei gĭt gai ñu, pô anei kiă kriê ñu. Êpul ti dlông, pô anei gĭt gai, pô anei kiă kriê ñu. Hlăm dua êpul anăn ya klei yuôm, ya klei kƀĭn, ya klei ngă brei thâo sơăi. Amâo djŏ ôh êpul ti dlông đuč thâo. Phung ti gŭ amâo thâo, ñu yuôm dah anăn êdŭm ti. Ñu yuôm êdŭm dah, êpul ti gŭ anăn lĕ. Jăk hĭn ih tlaih dưm kơ. Anăn klei kâo blŭ. Kâo ƀuh lu lộn xộn djuê ana drei klei tŭ bruă ngă bruă. Brei drei ngă mtăp mđơr. Công bằng, đăm dlăng mnuih mluk, đăm dlăng mnuih knhâo, jih jang ñu msĕ. Kyuadah ai tiê ñu, klei ñu čiăng, klei ñu khăp, klei ñu đóng góp, ñu lui ôh ñu brei. Klei ñu čiăng. Čăt ya ih dlăng ñu ôh, amâo thâo ôh klei mĭn. Ơ, ñu tuôm hriăm hră mơar ôh. Brei ñu đru mbĭt. Anăn tơdah drei čiăng ôh kơ phung hriăm hră ƀar yơh, phung hnoi, phung thăk yơh. Drei ruah yơh. Tuah ƀing ñu anei yơh, ngă. Leh phung gơ̆ mluk gŭ anăn. Drei mluk uêñ ya, ñu čiăng hriê tŭ, amâo hriê tŭ, gơ̆ mluk lĕ. Msĕ kâo. Amâo thâo yŭ, amâo thâo kâo. Arăng iêu tŭ, amâo iêu tŭ, amâo thâo iêu. Tơ snăn. Anăn brei drei phân tích tơdah drei ngă dua group, tlâo group, pă group, kăn mâo. Êpul ti dlông, êpul ti gŭ. Ƀiădah hlăm dua êpul anăn arăng pia ñu công bằng mơh. Ñu mtăp mđơr mơh. Kơ hệ thống arăng mă bruă ñu mâo hội đồng ti dlông, mâo hội đồng ti gŭ. Ƀiădah amâo djŏ ôh hội đồng ti dlông kƀĭn bruă anei ngă bruă ti phung ti gŭ kơ amâo thâo. Hlŏng thâo yŭ thâo ngŏ, ñu yŭ leh êm dưm kơ leh. Ih brei ñu thâo mơh. Hdră drei ngă. Msĕ snei. Klei hgăm amâo dưi hưn. Drei kăn čŏng hưn lei mơh tơdah mâo klei hgăm amâo tŭ. Ti anei. Mâo brei hưn mtam. Anăn kâo ƀuh ñu ka ada jăk ñu. Msĕ kâo lač anăn, tơdah drei ruah kơ phung knhâo mtam, phung thâo hră thâo a mtam, drei ruah ya. Phung mluk ñu amâo lŏ mâo mđing phung bruă anăn dôk ôh, ih dê, kơ ñu ngă bruă. Mâo êsei ñu huă, mâo djam ñu ƀơ̆ng. Kơ ñu đuič. Ƀiădah anei drei kăn mâo lŏ mơh msĕ snăn. Ăt drei ăt čeo čung ba, atăt ba, phung ƀuôn sang drei, wăt mluk mgu. Klei anăn tơdah drei amâo thâo ôh atăt ba phung mluk, bruă drei kăn jing lei. Kyua snăn ƀuôn sang drei arăng dlăng kơ bruă drei ngă. Msĕ si, msĕ si arăng pia, amâo ƀuh mngăt, amâo ƀuh kmlai ôh. Arăng amâo nao hŏng drei ôh. Kơ blŭ mnga čơ. Tơdah ƀuôn sang amâo mâo support drei ôh. Tơdah ƀuôn sang amâo ủng hộ drei ôh, không bao giờ drei dưi. Drei kăn mâo pô đỡ đầu drei lei, kăn mâo pô dưi. Drei kăn mâo pô leh kơ bi mčĭt kơ drei lei mơh, drei kăn mâo klei dưi. Tơdah drei mâo hlăm tlâo mta anăn drei srăng dưi. Ƀuôn sang sa ai. Mâo pô đỡ đầu drei. Leh mâo pô bi mčĭt brei kơ drei jing sa boh dôk na khua lah jăn. Anăn drei srăng dưi yơh. Wăt tơdah msĕ si kâo drei mluk tŭ mơ̆n, kâo ƀuh mơ̆n klei anei. Drei snăn. Wăt tơdah kâo amâo tuôm hriăm hră tŭ mă, kâo ƀuh mơ̆n klei anăn. Ƀiădah tơdah jih jang phung ayŏng khua drei pô atăt êlan drei amâo dlăng ôh klei anăn lah. Drei dlăng yuôm kơ phung thâo hră yơh. Ăt jăk mơh. Kăn lĕ amâo jăk. Ƀiădah ƀuôn sang amâo mâo support wăt tơdah ih thâo dưn kơ. Mơ̆ng ih mă. Mơ̆ng klei mdrŏng sah. Mơ̆ng ƀuôn sang. Ti lĭng kahan ih mâo mơ̆ng ƀuôn sang. Ti ih lŏ jing khua mua kơ phung ƀuôn sang lĕ, ăt mơ̆ng ƀuôn sang mơh. Kyuanăn brei jih jang phung atăt êlan, brei mâo klei thâo săng êlam, đăm klei atăt čung. Leh anăn đăm hmư̆ tĭng kơ anei, đăm hmư̆ tĭng kơ dih ôh. Brei ñu thâo luă gŭ, leh ñu brei ñu thâo mkra phung mluk, phung knhâo. Amâo djŏ ôh drei dơ̆ng mă tĭng kơ phung knhâo, phung mluk ai kăn djŏ lei. Kyua snăn yơh ngă khua arăng pia phải mâo klei thâo săng êlam. Leh anăn thâo atăt êlan. Đăm ngă mtŭk mtŭl ôh. Amâo yua ôh. Kyua snăn yơh, jih jang bruă drei ngă dơ̆ng mơ̆ng anei pơ tlôn, amâo mâo sa dŏ tŭ kơ drei. Kyua drei dlăng kơ phung gơ̆ mluk ai mang. Drei dlăng kơ phung gơ̆ amâo tuôm hriăm hră ai mang. Ƀuh si dôk sang tlei. Lač drei čiăng đĭ drei mđĭ. Lač drei čiăng brei grăt gơ̆ drei brei. Kâo ƀuh bi snăn. Kyua snăn yơh bruă drei Aê Diê ƀuh. Kơ klei tổ chức drei ƀu mâo yuôm. Anăn drei si ngă drei blŭ amâo thâo jing, si ngă drei blŭ amâo thâo lu. Đương nhiên drei amâo thâo yơh snăn yơh. Kyua snăn hlăm êpul lĕ, pô djă kŏ anăn ñu dôk ti krah. Ñu mâo klei blŭ bi ju. Atăt brei čiăng kơ diñu thâo săng hlăm hdră ngă bruă. Amâo djŏ ôh ih čiăng mŭt kơh ih mŭt, ih amâo čiăng mŭt kơh ih lui. Amâo djŏ ôh drei blŭ snăn. Kâo bi hmô kơ đuč hŏ. Drei ka tuôm mâo mơ̆n klei anăn. Yua snăn ƀuôn sang drei leh drei brei đào tạo brei, drei mblang brei čiăng kơ diñu thâo săng msĕ si phung khua pô mtô, pô mtô ñu mtô kơ drei hlăm bruă sang Aê Diê. Ñu mtô mblang. Diñu amâo ăl ôh. Anăn kơh năng arăng mpŭ. Hlăm bruă lăn ala drei msĕ mơh. Ih thâo atăt, ih thâo ktrâo brei, ih thâo bi hriăm, ih thâo tập trung ñu, dŏ dŏ ñu amâo thâo ih brei ñu thâo, dŏ dŏ ñu amâo ƀuh ih brei ñu ƀuh. Snăn kơh ñu srăng thâo, snăn kơh ñu srăng ƀuh. Bi klei drei bi kah êpul msĕ mơh kơ. Ya êpul drei lông kƀĭn biă bruă ngă brei êpul ti gŭ anei ñu thâo mơh. Tơdah bruă hgăm drei lač kơ phung êpul ti gŭ anei drei amâo dưi hưn sa mta hŏ. Knŏng drei hlăm phung êpul member rŭ mdơ̆ng anei thâo. Digơ̆ srăng tui. Anăn arăng lač klei hgăm đăm bi ktang. Klei myang pioh hlăm asei mlei. Yua pô gĭt gai, yua pô blŭ anăn, pô mtô anăn, pô bi hriăm anăn. Anăn kơh, bruă djuê ana drei ñu srăng đĭ. Tơdah amâo mâo ôh drei snăn. Ya dŭm thŭn leh drei dôk ti ala čar Mi. Leh drei dŭm thŭn leh mơh drei ngă bruă lăn ala drei. Amâo mâo ƀuôn sang ủng hộ ôh. Amâo mâo ƀuôn sang support ôh. Pô nik ya phung trách nhiệm kơ khua ƀuôn khua sang brei diñu mâo hdră nanao. Klei bi mdŭm hdơ̆ng khua ƀuôn diñu, leh si ngă hdră drei srăng mă ai tiê ƀuôn sang, si ngă hdră drei vận động ƀuôn sang, msĕ si drei dôk hlăm dliê anăn. Ƀuôn amâo dưi ăt dưi mơh. Ya mơ̆ng klei ih blŭ. Ih mđĭ ai diñu. Ênuk FULRO lĕ, Plei Piơr. Hlei dưi nao Plei Piơr? Čĭng lĕ ƀuôn căn cứ ŭt mĭn tăm. Ƀiă kơ anăn tui tui mơh. Ƀiă drei đuč amâo thâo răng lŏ dôk hlăm pưk hlăm sang. Ih ƀuh ya. Leh lŏ kĭng Ƀuôn Thuôt, Ƀuôn Drơ̆ng. Kâo dôk kơ dơ̆ng anăn hlŏng truh kơ drei hruê anei drei amâo dưi ƀơ̆ng ôh Ƀuôn Drơ̆ng. Jih jang ƀuôn anăn drei dưi hơăi. Kyua snăn yơh drei phung djă akŏ ti dlông, khua ƀuôn, amâodah khua hlei. Brei drei ti duah ƀuôn sang drei, ti blŭ hŏng ƀĭng drei, hŏng găp drei êjai. Drei vận động. Pơ anei drei amâo vận động ôh, kriê anăn čhĭ thâo mâo mnuih. Ih vận động kơh, ih blŭ kơh. Pơ anei, amâo djŏ kâo mtô ti ih ôh. Tơdah drei čiăng kơ bruă ñu jing, phải mâo ƀuôn sang ủng hộ drei. Phải mâo ƀuôn sang đóng góp drei. Drei srăng dưi ngă yơh. Snăn lŏ sa blư̆ êlâo kâo mjưh, kâo hmăng hmưi kơ jih jang djuê ana drei phung hmư̆ video anei. Brei drei đoàn kết. Brei drei jing sa. Leh ti hruê năm ti anăp anei drei srăng tông čing čhar drei. Drei ƀơ̆ng huă blei sa drei ŭn, drei tông čing mrâo, drei tông čing hđăp. Mơak hlăm thŭn 2026 anei, leh anăn ti ala čar Mi anei, mlan anei ñu không. Amâo lŏ hjan ôh mơak, rơ̆k čăt mda mnga siam. Leh anăn drei tông čing drei, tơdah mâo mnuih suang, drei mă mnuih suang, drei ti duah yơh dŏ anăn. Bi čiăng kơ ƀuôn sang nao, đuč arăng amâo nao ôh. Ih duah. Sang adiê anei dŭm čô, phung thâo dŏ, thâo sang, sang adiê dŭm čô, sang. Drei hĭ blŭ anăn kơ, anei amâo mâo ôh. Drei iêu ƀuôn sang hriê mă, kŏng êlâo ƀuôn sang hriê kơ drei. Kâo ti kâo blŭ mngač snăn. Anăn kâo amâo blŭ bi êdu ai jih jang ôh. Leh anăn kâo brei jih jang drei sa ai đóng góp. Êran hiu, bi mđĭ ai ƀuôn sang drei, mă ai tiê ƀuôn sang drei, brei wĭt jing sa, tơdah drei čiăng ngă bruă kơ djuê ana drei. Knŏng kâo lač jăk tinăn.